क्यों, दीनू का घर यही है? हाँ, बोलो, मु ज हूँ दीनू। कई काम है? कुण हो आप? क्या नाना, कुण आयो है? के पामणो आयो कई? पामणो अबे आयो ना, दूध तो कई कोनी ने। कुण आयो पामणो, पूछ तो। नहीं, नहीं, पामणा आमणा नहीं हूँ, मैं तो किस्त वाला हूँ। हाँ, आपने समूह लिया था ना, किस्त नहीं भरी अभी तक। कब तक भरोगे, हैं? पेनल्टी लगेगी फिर। अरे हाँ यो, का अबार तो भरी थी ने। हाँ, दन निकलता टेम ज लागे, हैं? कई दन निकल गया, कई बात है? हाँ, तुम्हारा दिन निकल गया, 2 दिन ऊपर हो गए, पेनल्टी लगेगी, फिर मेरे को मत बोलना बार बार। वा चलो, मैं करूँ, 1-2 दिन में व्यवस्था करूँ, है ने? अरे, पेनल्टी मत लगाजो यार, 1-2 दिन तो वे ऊपर नीचे ने। नहीं, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, पेनल्टी लगेगी, वो आगे से करता होता पूरा। पेनल्टी भरनी पड़ेगी तुम्हारे, 2 दिन में भर देना, फिर और ज्यादा डबल लगेगी। ए री भाई, के रे, किस्त आई, किस्त भरनी, अबार तक पया रो इंतजाम के मारे हाल तनखा आई कोनी अबार तक ने। का रे, थारा काम रा पया कदी देगा वो सेठ? फोन लगा कोनी, महीना 15 दिन कितना, 2 महीना हो गया, का रे कदी देगा पया? अबार 2-4 हजार रुपया आवे तो अबार थारे काम आ जावे किस्ता भरा के, हैं? बात करके कदी देगा वो? हाँ यो, मारो सेठ भी असो ज है, दुकान पे काम करावे, 12 घंटा दुकान पे काम करावे, ने तनखा टेम ती दे कोनी। अबार तनखा अणी महीना री ठीक, उणी महीना री बाकी हाल तो। का नाना, ये किस्ता भरनी पड़ेगा ना, मोटरसाइकिल की किस्ता बाकी रहेगा, हाल वणी में भी भरनी पड़ेगा। अरे हाँ यो, सेठ ने लगाड़ू फोन, नहीं तो कहूंगा दुकान में नहीं आई रो काम है। हाँ ना, पया दे तो आऊं, नहीं तो कई करूं, पया मारा, पया बाकी व्या है। हाँ, लगा, लगा, फोन लगा, मु आऊं पानी भरी ने, नहीं तो पानी कई रहेगा, मतलब दूर से पानी लाणो ना, पानी कोनी। वाणिया ने फोन लगाड़ू यार, पया दीदा, अबार तो 2 महीना रा बाकी है, कदी देगा मारी तनखा, अबार काम आवे मारे, किस्ता रा घरे आई गया लोग ने। अरे सेठ बा, मु दीनू बोल रो, दीनू। हाँ दीनू, बोल, कई बात है, का लगाड़ियो फोन? अरे सेठ बा, का यो तो कई लगाड़ियो, मारे घरे किस्ता मांगवा वाला आई गया यार, मने हरम आवा लगी, पेनल्टी लागी री। मने तनखा दो यार, कम से कम मारा काम रा पैसा दो यार। हैं, आपरो काम चाली रो, मारा भी तो दो यार, मारे भी तो है घर खर्चो। यार, थने दे दूंगा यार, मारे कई है कि ये हाइटा तो कही री अबार घर री, कोड़े मकान बनाई रो मु तो। अबार वने देवई गया यार, ने थारा कई है कि थारा कर्मचारी थोड़ी रुके यार, दुकान वाला देना पड़े यार वेगी, थारा तो देवा ने तैयार थो मु। पर यार, वणी चक्कर में कई है कि छत भरो ले गया यार, मारे एडवांस, अड़ी बात तो थारा रुकी गया यार। बा यार, बहाना मत करो यार, थाका कने अतरा पैसा नी लादे कई यार। ए, कतरा है मारे का? 6 हजार रुपया दे यार, ज्यादा थोड़ी है, 2 महीना रा यार, दे दो यार, थोड़ा मारे हरते आवेगा यार। मारे कई है यार, मारे खेती बेहतरी कोनी कि मु भर दूं यार। ए, अड़ी बात तो आपने यहाँ काम कर रो मु, दे दो यार मारे। ए, किस्ता वाला आई गया यार, घर घर आई ने बोले मार दे, यकीन नहीं वे तो मम्मी ती बात कर लूं। अरे नी बेटा, नी है यार, अस्तर नी, मम्मी ती बात करवा जरूरत कोनी यार। मने नगे थारा पैसा है यार, दे दूंगा यार, मु अबे थोड़ो यार, थोड़ो फंसी गयो यार मजबूरी मु। अड़ी बात है, रोको ने कदी रोक्या के थारा, हैं? टेम ते टेम, तारीख ते तारीख देदा के नी देदा हर महीने यार? अबार के रुक्या यार, थोड़ी देर सबर तो करो यार। सेठ बा, आप मने समझा दो यार, किस्ता वाला थोड़ी समझे यार। मारे मोटरसाइकिल री एक किस्त साल री, समूह री साल री, तो उन्हें देना पड़ेगा यार। मु रुकी जाऊं, किस्ता वाला रुके? का रे, कस्तर भी करी ने देना पड़ेगा यार। अबे व्यवस्था करनी पड़ेगा यार आपने कस्तर भी। हाँ यार, नहीं फिर मने दूसरो कई देखना पड़ेगा यार। आज भी साहब आई की ने, आईने कही गयो यार, पेनल्टी लगेगा, 2 दिन ऊपर लिकल गया, पेनल्टी लगेगा यार, अलग पैसा लगेगा। दो यार, अब करनी पड़ेगा यार आपने कस्तर भी। एक काम कर, मु थारी किस्ता भराई दूं यार। एक काम कर, काले आपणे मंडी में जागा माल, तो काले ने, हाँ, काले दे दूंगा थारा पैसा, है नी मु? हाँ यार, अस्तर काम छोड़वा री बात मत कर यार। हाँ ने, अस्तर करेगा तो कई सालेगा यार, हैं? काले दे दूंगा थारा पैसा, है नी? अरे यार, थे भी मन मारी दो यार, मलक दन हो गया। हाँ, गलती मारी यार, 2 महीना हो गया कहता कहता यार। ठीक है, मु काले करूँ थारो, है नी? गहूँ पड़्या आपणे, धने पड़ रहे से, दईदा लिखारदा यार, भाव रा चक्कर में रोके तक है, वा दई ने दे करा थारा, थारो काम करूंगा, है नी? सेठ बा यार, अतरी मजबूरी है, तो ज कही रहा यार। आपने सही कहूँ तो है नी, अबार मारे कने एक गुल्फी खावा तो पैसो कोनी, अबार जेब में 1 रुपयो तक कोनी मारे कने। मु काम आपणे यहाँ कर रो, दूसरा यहाँ थोड़ी कर रो यार। अब टेम ते तनखा नी मलेगा तो कई करांगा यार, घर खर्चो कैसे सालेगा यार। अबार मंडा में जाणो है तो पैसा सही जगह यार, मारे भी तो कर दो यार, टेम टेम ते वजह था जे। मैं सही कहूँ तो है नी, मारे बनियान फाटी गयो, चड्डी फाटी गई। हाँ, 15-20 दिन हो गया फाटी ने। अबे कई करूँ, अबे पैसा कोनी, लाऊं क्यां थी? अबे मैं तो सेठ बा ने परेशान करा कई है, पर यार अबे हद ज्यादा हो गई यार, 2 महीना लिकल गया यार। अब सफा हाथ खर्चो कैसे साले यार, थोड़ा थोड़ा वे तो साले भी सही यार, अड़ी बात है। अरे मु ज कही रियो है कि पैसा तो दे दूंगा मु थने, पर वणी मिन्या आगे मत कीजे। कई है कि वणी रे कई है कि एडवांस साल रा। हाँ, थारे साने साने लई गयो वो एडवांस। अरे यो तो, थारा देवाना कोनी कि यार मन दई दो, मन दई दो, मारो काम आयो ने थारा वाटरा पैसा कई है के साने साने वणी लई जा। अड़ी बात, थारी रोकनी पड़ी। उणी मिन्या ने नाम मत लीजे, अब वणी रे रोकूंगा ने थने दूंगा 2 महीना री एडवांस तनखा। हाँ यार, वणी मिन्या सारे मत लगाओ यार, मारे टेम पे मने तो दया करो यार। हाँ, एडवांस में वो ले जा रहा, दो दो महीना रे वणी रे काम कर रहा हूँ। ने मु आप मांगी रो तो मने दई नी रहा है ने। मने कई टेम टेम ते दया करो तनखा, नी तो कई आपरे काम नी निकलेगा दुकान रो। दुकान रो काम कोण करेगा? मिन्यो तो आधी वक्त आवे ही कोनी। हाँ, ने मु कदी छुट्टी लाऊं कई आपरे हमो। हाँ बेटा, अड़ी बात है तो थने कही रियो यार, मिन्या ने कीजे मती एक मौके थारा। अरे अबे कई है कि हर महीने थारे टेम टेम ती, तारीख ती तारीख पैसा दे दूंगा मु। हाँ, वणी मिन्या रे चक्कर में नी आऊंगा। कहा था पेला कही गयो कि मने दे दो, मने दे दो, अड़ी रोक लो यार, मने दे दो। अड़ी बात है, अबे थारा नी रोकूंगा, वणी रा रोकूंगा, है ने? वा दे दूंगा पैसा, टेंशन मत ले तू। ने आया कर काम पे, वेंडापति मत कर। चलो ठीक है, है ने? आ जाऊंगा टेम ती मु। ने काले मने पैसा देजो कंप्लीट काड़ी ने। वा चलो ठीक है, रखी रो फोन। का रे नाना, बात करी थां सेठ बा ती, पैसा सर कई देगा? हाँ, फिर आवेगा वो, गांव में घूमी रो, पेनल्टी लेगा, कई रो, किस्ता रो। साहब ने लाइन पे ले आयो एक झटका में, हाँ। सेठ बा कह रहा कि नी, यो काम चालू नु, चालू नु। मैं कीधो, चलो ठीक है। काम, पैसा मलता है ठीक, ने फिर दूसरे आड़े कई न कई देखूं मु। हाँ, तो हवा लिकरी गी हगरी। कह रहा कि वा काले दे दूंगा। अरे वो मिन्यो लई गयो सब। मारा वाटरा पैसा वो लई गयो मिन्यो, 2 महीना तनखा। अड़ी बात है, अड़ी बात रोकी वणा वे, हाँ। वा चलो, काले दे देता हूँ, ये थारे चड्डी बनियान ही लिया जाए, सार पते सब खत्म हो गए। ये किस्ता ही भरे जाएगा, है नी? कतरा देगा, 2 महीना रा देगा के? अरे, 2 महीना रा कई, 2 महीना रा तो लूंगा, ने 1 महीना एडवांस लूंगा, कई तो मिन्यो लई गयो। हाँ, मारा वाटरा लई गयो तो मु ई लूंगा 1 महीना एडवांस। हाँ, हाँ, लूंगा वो तो, कई मने कई ना के, कट ना नी के। सेठ बा रो खास आदमी है का यार? पूरो दुकान रो काम मु देखी रो, मिन्यो कई देखे, कई आवे मिले कई कोनी वने।